ལགས་སོ། ད་ནཱ་ལས་ཕར་ང་བཅས་ཀྱི་གྲོས་བསྡུར་གྱི་ལས་རིམ་ཕུལ་ནི་འགོ་བཙུགསཔ་དང་འབྲེལ་ཏེ་གིས་སྦེ་ད་དང་པ་ར་ད་རེས་ཀྱི་ལས་རིམ་འགོ་འདྲེན་འཐབ་མི་བསོད་ནམས་སྒྲོལ་མ་དེ་ལས་ང་བཅས་ལས་རིམ་བཟོ་མི་ཡོངས་ཀྱི་ཁ་ཐུག་ལས་གཟིགས་གནང་མི་ག་ར་ལུ་སྐུ་གཟུགས་བཟང་པོ། ད་ད་རེས་ཀྱི་དོན་ཚན་འདི་འབད་བ་ཅིན་ད་འཛམ་གླིང་རྒྱལ་ཁབ་ག་ཏེ་ལུ་ཡང་བརྩི་སྲུང་འབད་སྲོལ་ཡོད་དོ་བཟུམ་སྦེ་ང་བཅས་རའི་འབྲུག་རྒྱལ་ཁབ་ནང་ལུ་ཡང་ཏེ་དབྱིན་ཟླ་བརྒྱད་པའི་གི་བདུན་ཕྲག་དང་པ་འདི་ཏེ་ང་བཅས་རའི་གི་ཨའི་གི་ཨོམ་འདི་ག་ནི་བ་ཁག་ཆེ་ཟེར། ད་ཨ་ནི་ཁག་ཆེཝ་ལས་བརྟེན་ཏེ་གིས་སྦེ་ང་བཅས་ར་ཨའི་གི་ཨོམ་འདི་ཨ་ལུ་ལུ་བྱིན་ནི་ཁག་ཆེ་བའི་གི་ཏེ་བདུན་ཕྲག་སྦེ་བརྩི་སྲུང་འབདཝ་ལས་བརྟེན་ཏེ་གིས་སྦེ་ད་ད་རེས་ང་བཅས་ཀྱི་ལས་རིམ་འདི་གནད་དོན་འདི་ལུ་གཞི་བཞག་སྟེ་གིས་སྦེ་ཕུལ་ནི་ཨིན་ལགས། ད་དང་པ་ང་རའི་ཁ་ཐུག་ལས་ངོ་སྤྲོད་ཞུཝ་ད་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་ད་ནཱ་ང་རའི་གི་རྩ་བར་བཞུགས་མི་འདི་ཏེ་ཁོ་རའི་གི་མཚན་འདི་འབད་བ་ཅིན་ཅན་དྲ་ལཱལ་མོང་གར་ཟེར་ཞུཝ་ཨིན། ཏེ་ད་ཁོ་ར་ཕྱག་ལཱ་གནང་ས་འདི་འབད་བ་ཅིན་འཛམ་གླིང་ཨ་ལུའི་མ་དངུལ་གྱི་ནང་ལུ་ཨིན་པས་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། དེ་ལས་དེ་གི་རྩ་བར་བཞུགས་མི་འདི་འབད་བ་ཅིན་པ་སངས་ལྷ་མོ་ཤེར་པ། ཏེ་འདི་ཕྱག་ལཱ་གནང་ས་འདི་ང་བཅས་ར་གེ་སར་རྒྱལ་པོ་གསོ་བའི་གཙུག་ལག་སློབ་སྡེ་ནང་ལུ་ཨིན་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། དེ་ལས་དེ་གི་རྩ་བར་བཞུགས་མི་འདི་ལེགས་ལྡན། ལེགས་ལྡན་འདི་ང་བཅས་ར་ཟས་བཅུད་ལས་རིམ་གྱི་ནང་ལུ་ཕྱག་ལཱ་མཛད་དཔོན་སྦེ་དེ་ནང་གི་འགོ་དཔོན་སྦེ་ལགས། ད་ཁོང་གསུམ་དང་གཅིག་ཁར་ལུ་ད་རེས་ཀྱི་གནད་དོན་འདི་གི་ཁ་ཐུག་ལས་ཞུ་ནི། ད་ང་རའི་ཁ་ཐུག་ལས་ཞུ་དགོཔ་འདི་ད་མ་པ་ང་བཅས་རའི་འབྲུག་རྒྱལ་ཁབ་ནང་ལུ་འཛམ་གླིང་རྒྱལ་ཁབ་ག་ཏེ་ལུ་ཡང་འདི་ད་བརྩི་སྲུང་འབད་དེ་གིས་སྦེ་ཡོད་པའི་གི་ནང་ལས་ང་བཅས་འབྲུག་རྒྱལ་ཁབ་ནང་ལུ་ད་ང་བཅས་རའི་གི་འཛམ་གླིང་ནང་ལུ་འབྲུག་རྒྱལ་ཁབ་ནང་ལུ་ ཨའི་གི་ཨོམ་འདི་ཨ་ལུ་ལུ་བྱིན་ནི་འདི་ཁག་ཆེ་ཟེར་བའི་གི་ཏེ་དུས་ཅི་ལོ་གི་གནམ་ལོ་2018གི་དུས་ཅི་ལོ་གི་བརྗོད་དོན་འདི་ག་ཅི་ལུ་བཞག་ཡི་ག། ཏེ་དེ་ལས་བརྗོད་དོན་འདི་དེ་སྦེ་བཞག་དགོ་པའི་གི་དོན་དག་འདི་ག་ཅི་ཨིན་ན། ཏེ་ཨ་ནེམ་ཅིག་ཁུངས་ཅིག་ཡོདཔ་འོང་པ་ལགས། ད་ཨ་ནི་ང་བཅས་མི་སེར་ཡོངས་ཀྱིས་མཁྱེན་ནི་འདི་ཁག་ཆེ། ད་དང་པ་ཨ་ནི་ཁ་ཐུག་ལས་ནཱ་ཅན་དྲ་ལཱལ་གྱི་ཁ་ཐུག་ལས་ཅིག་གསུང་གནང་ཞུ་ལགས། བཀའ་དྲིན་ཆེ་ལགས། ཅོག་ར་ཨ་ལུ་གིས་ཨའི་གི་ཨོམ་འཐུང་མི་འདི་གནམ་མེད་ས་མེད་ཁག་ཆེ་ཏོག་ཏོ་ཨིན་ཟེར་ཨ་ནི་ཞུ་ནི་ལགས། ཨ་ནི་འབད་ནི་འདི་གིས་ཨ་རྟག་ར་ལོ་རེ་རེ་ནང་ཨ་ནི་བི་རེསཊ་ཕིཌ་ཌིང་ཨ་ནི་ཝིཀ་འདི་ཨ་ནི་སྨོ་ལགས། ཨ་ནི་བདུན་ཕྲག་ཨ་ནི་ཨ་ལུ་གིས་ཨོམ་འཐུང་མི་གི་ཨ་ནི་བདུན་ཕྲག་འདི་ཨ་ནི་སྦེ་ག་དེ་འབད་རུང་ག་ཏེ་ཨ་ནི་སྦེ་འབད་ནི་ཡོད། ཏེ་ཅོག་ར་ཨ་ནི་གནམ་མེད་ས་མེད་ཁག་ཆེ་ཏོག་ཏོ་ཨིན། ཏེ་ཨ་ནི་འབད་ནི་འདི་གིས་ཨའི་འདི་ཚུ་ལུ་དེ་ལས་ཨ་ནི་གོ་བ་ད་ཅི་སྟོན་ནི་གི་དོན་ལས་ཨ་ནི་གི་ importance of breastfeeding ཨ་ནི་སྟོན་ནི་གི་དོན་ལས་ཨ་ནི་འབད་འབདཝ་ཨིན་ལགས། ཅོག་ར་ག་ཅི་སྦེ་ཟེར་བ་ཅིན་སྨོ་ཨ་ནི་ཨའི་གི་ཨོམ་འདི་གནམ་མེད་ས་མེད་ཁག་ཆེ། ཤུལ་ལས་ཨ་ནི་ཨ་ལུ་འདི་ཚུ་ཨ་ལུ་སྦོམ་འགྱོཝ་ད་གནམ་མེད་ས་མེད་ཨ་ནི་ཁག་ཆེ་ཏོག་ཏོ་ཨིན། ག་ཅི་སྦེ་ཟེར་བ་ཅིན་ཁོང་གི་ཀླདཔ་འདི་ཨ་ནི་ཡར་རྒྱས་འགྱོ་ནི་གི་རྐྱངམ་ཅིག་མེན་པར་ཨ་ནི་གཟུགས་ཡར་རྒྱས་འགྱོ། ཨ་ནི་ཏེ་ལེམ་ཨ་ནི་ཨ་ལུ་འདི་ཚུ་གིས་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་ཨོམ་མ་འཐུང་པ་ཅིན་ཁོང་ར་གི་དུས་ཚོད་དང་འཁྲིལ་ཏེ་ཀླདཔ་ཡང་ཡར་རྒྱས་འགྱོ་མི་ཚུགས། དེ་ལས་ཁོང་ར་གི་ཨ་ནི་གཟུགས་ཁམས་ཡང་སྒྲིང་སྒྲིང་སྦེ་འགྱོ་མི་ཚུགས། ཨ་ནི་གནམ་མེད་ས་མེད་ཁག་ཆེ་ཏོག་ཏོ་ཨིན། ཤུལ་ལས་ག་ཅི་འབད་རུང་ཨ་ནི་སི་ཀུལ་ནང་ཨ་ནི་ག་ཅི་སློབ་གྲྭ་ནང་ཨ་ནི་ཆོས་ལྟ་རུང་ར་ཁོང་གིས་ཨ་ནི་ལེགས་ཤོམ་ཨོམ་མ་འཐུང་མི་འདི་ཚུ་གི་འདི་ཡང་ཅིག་ཅིག་རིག་པ་ཡང་ཅིག་ཅིག་ཉུང་སུ་ཉུང་སུ་འོང་ནི་གི་ཨ་ནི་ཡོད་ལགས། ད་ཨ་ནི་འབད་ནི་འདི་གིས་ཨ་རྟག་ར་ཨ་ནི་ཁོང་གིས་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་བཅའ་གིས་མི་ཚུགས། ཏེ་ཨ་ནི་ཁོང་གི་རི་ཛལཊ་ཡང་ཅིག་ཅིག་ལེགས་ཤོམ་འོང་། དེ་ལས་ཁོང་གིས་ཨ་ནི་ཤུལ་ལས་ཨ་ནི་མི་སྦོམ་འགྱོཝ་ད་ཡང་ཁོང་གི་ཨ་ནི་འོང་འབབ་འདི་ཚུ་ག་ཅི་སྦེ་ཟེར་ཁོ་གཟུགས་སྒྲིང་སྒྲིང་ཡོད་ནི་འདི་གིས་འོང་འབབ་ཡང་ལེགས་ཤོམ་ཁོང་གི་ཡོད་ནི་ཡོད། དེ་ལས་ཨ་ནི་དེ་ལས་ཨ་ནི་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་ཨོམ་འཐུང་པ་ཅིན་ཤུལ་ལས་ཨ་ནི་ non communicable disease ཟེར་ཡོད་ལགས། ཨ་ནི་ཧམ་པ་མ་འདྲཝ་ཨ་ནི་ནད་གཞི་འདི་ཚུ་ཁྲག་ཤུགས་དེ་ལས་གུ་རམ་གྱི་ནད་གཞི་དེ་ལས་དོན་ཧིང་ཨ་ནི་ནད་གཞི་ཡང་ཐོབ་ནི་གི་ཨ་ནི་ཉེན་ཁ་ཨ་ཙི་ཨ་ཙི་ཅིག་ཆུང་ཀུ་ཡོད་ཟེར་སླབ་ནི། ལགས་སོ། ཞུ་ནི་ལགས། ལགས་སོ། བཀའ་དྲིན་ཆེ། ད་མ་པ་ནཱ་ལས་ལེ་ཤ་ཅིག་ར་གསུངས་གནང་སྟེ་ཏེ་ཨིན་རུང་བཅུད་བསྡུ་སྟེ་གིས་སྦེ་འབད་བ་ཅིན་ད་དུས་ཅི་གནམ་ལོ་2018གི་ང་བཅས་ར་ཨའི་གི་ཨོམ་ཁག་ཆེ་བའི་གི་བརྗོད་དོན་འདི་ང་བཅས་རའི་གི་ཨ་ལུ་འདི་ཚུ་ཆུང་ཀུ་སྒང་ལས་ར་གཞི་རྟེན་འདི་ག་དེ་སྦེ་བཞག་དགོཔ་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན་གཟུགས་ཁམས་འཕྲོད་བསྟེན་འདི་སྒྲིང་སྒྲིང་སྦེ་འོང་ནི་གི། ཆུང་ཀུ་སྒང་ལས་ཨའི་གི་མངལ་ལས་སྐྱེ་བའི་སྒང་ལས་འགོ་བཙུགས་ཏེ་གིས་སྦེ་ཏེ་མ་ཤི་ཚུན་ཚོད་ཀྱི་ནང་ན་ལུ་དུས་རིང་ཁར་ལུ་གཟུགས་ཁམས་འཕྲོད་བསྟེན་ཁོང་གི་ཀླདཔ་དང་རིག་པ་འདི་ཚུ་ཏེ་གནམ་མེད་ས་མེད་གསལ་ཏོག་ཏོ་སྦེ་འོང་ནི་གི་གཞི་འགྱམ་འདི་ར་སྒྲིང་སྒྲིང་སྦེ་བཙུགས་དགོ་ཟེར་ཏེ་བརྗོད་དོན་འདི་ལུ་གཞི་བཞག་སྟེ་གིས་སྦེ་ཨིནམ་སྦེ་ང་ར་གིས་དེ་སྦེ་ཧ་གོ་ཡི་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ལགས་སོ། ད་ཅི་ང་བཅས་ར་གི་ཨའི་གི་ཨོམ་འདི་ད་ཨའི་གི་མངལ་ལས་སྐྱེ་བའི་སྒང་ལས་ཨ་ལུ་འདི་ལགས། ཨའི་གི་མངལ་ལས་སྐྱེ་བའི་སྒང་ལས་ར་ད་ཆུ་ལོ་ཇུས་ལོ་གཞན་གཞན་སོགས་བྱིན་ཏེ་གིས་སྦེ་གསོ་མི་འདི་ད་མེད་པ་སྨོ་ཤིག་ལགས། ཨིན་ཅི་མིན་ཅི་ང་བཅས་ར་གི་ཨོམ་འདི་ར་ད་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་ད་ཨ་ནི་ཨོམ་འདི་དེ་འཕྲོ་ལས་ར་ཏེ་དེ་སྦེ་བྱིན་འབདཝ་ད་ལུ་དང་པ་ཨའི་ལུ་ཨིན་པས། གཉིས་ཐོག་ད་ཨ་ལུ་ཏེ་འདི་གཉིས་ཆ་ར་ལུ་ཕན་ཐོགས་འདི་ཚུ་ག་དེ་སྦེ་ཡོད་ག། ཨ་ནི་ཅིག་ང་བཅས་ཀྱིས་མཁྱེན་དགོཔ་ཁག་ཆེ་ལགས། བཀའ་དྲིན་ཆེ་ལགས། མ་པ་ཨ་ནི་ད་ཨ་ལུ་ལུ་འབད་བ་ཅིན་འདི་ཨའི་གི་ཕོཝ་ནང་ལས་ཐོན་ཚརཝ་ཅིག་ལྟོ་འདི་འདི་ལྟོ་ཟེར་རུང་འདྲ་ཆུ་ཟེར་རུང་འདྲ་སྨན་ཟེར་རུང་འདྲ་ཨའི་གི་ཨོམ་འདི་མེན་པ་ལགས། ལགས། གནམ་མེད་ས་མེད་ཁག་ཆེ་ལགས་འདི་འདི། ད་འདི་རྐྱངམ་ཅིག་མེན་མས་ལགས། ད་རུང་ཨའི་གི་ཕོཝ་ནང་སྡོདཔ་ད་འདི་ཁོ་ཚ་ཏོག་ཏོ་སྦེ་སྨོ་ལགས། ནདཔ་ག་ཏེ་ལས་མ་འོང་པས། ཚ་ཏོག་ཏོ་སྦེ། དེ་ལས་ཕྱི་ཁར་ཐོན་ཚརཝ་ཅིག་རླུང་མ་འདུག། དེ་ལས་ཐལཝ་འདུག། ལྟོ་མིན་འདུག། ཨ་ནི་གི་ཨའི་གི་ཨོམ་འདི་གིས་ཨ་ལུ་ལུ་ཚ་ཏོག་ཏོ་ཡང་བཞག་འོང་། དེ་ལས་དོ་རུང་ད་ཨའི་དང་གཅིག་ཁར་ཏེ་ཨོམ་འཐུང་ཨ་ནི་འབད་བའི་སྒང་ལུ་ཨ་ལུ་ཡང་ཏེ་གཟུགས་སྒྲིང་སྒྲིང་འགྱོ་འོང་། ཨོ་ཨོ། དེ་ལས་ཨ་ནི་སའི་ཀོ་ལོ་ཇི་ཀལ་ཨ་ཅི་ཨིང་སྐད་ནང་སྦེ་སའི་ཀོ་ལོ་ཇི་ཀལ་བོན་ཌིང་སླབ་མས་པ་ལགས། ལགས། ད་ཨ་ནི་བཟུམ་ད་ངེའི་ཨའི་ཨིན་ཟེར་ཁོ་གིས་ཤེས་པས་པ་ཏེ་ལགས། ཆུང་ཀུ་སྐྱེཝ་ད་ལས་ར། ཏེ་ཨ་ནི་འདི་ད་ང་གིས་ང་བཅས་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་ཨ་ནི་བཟུམ་སྦེ་ཨིན་མས་ལགས། ཐ་དམ་ཚིག་ཨའི་བུ་དང་ཨའི་གི་བར་ན་ལགས། ཕ་དང་བུ་གི་འདུ་ཤེས་བཟུམ་ཅིག་སྦེ། ཨ་ནི་སྦེ། ཏེ་ད་ཨའི་ཨ་ལུ་མི་གི་ག་དེམ་ཅིག་ཆུང་ཀུ་འབད་རུང་ར་ཨའི་འདི་ཏིག་ཏིག་ངོ་ཤེས་པས་པ་ལགས་ཨ་ལུ་གིས། ད་ཨའི་གི་ཨ་ནི་དྲིམ་གྱིས་ར་ཤེས་པས་པ་ལགས། ཨ་ནི་འབད་ནི་དེ་གིས་ད་ཨ་ནི་ཨའི་གི་ཨོམ་འདི་འདི་གནམ་མེད་ས་མེད་ཨ་ནེམ་ཅིག་འདུག་ལགས། དེ་ལས་ཨ་ལུ་འདི་ལུ་འདི་ཨ་ནི་མས། ཨའི་འདི་ལུ་འབད་བ་ཅིན་འདི་ད་ཨ་ནི་ག་ཅི་སྦེ་ཟེར་ཅི་ཨ་ནི་གཟུགས་ཁ་ལས་ཨོམ་ཐོན་མི་སྒང་ལུ་གཟུགས་ཁར་ང་བཅས་ལེ་ཤ་ག་ཅི་ག་ཅི་འབད་ནི་འདུག་པ་ལགས་ལགས། ད་ཨ་ནི་ཨ་ལུ་སྐྱེ་ཚརཝ་ཅིག་ཁྲག་གནམ་མེད་ས་མེད་འགྱོ་ནི་འདུག། དེ་ལས་ཨ་ནི་འདི་ཨོམ་བྱིན་ནི་གི་འགོ་བཙུགསཔ་ད་གཅིག་ཁར་ཨ་ནི་ཁྲག་ཡང་ཨ་ཙི་ཆད་འགྱོ་འོང་ཟེར་མས་ལགས། དེ་ལས་དོ་རུང་ཨ་ལུ་ཨ་ནི་སྦེ་ཨའི་གིས་ཨ་ནི་སྦེ་ཤེས་སྦེ་ཨོམ་བྱིན་མི་སྒང་ལུ་ཏེ་ཨའི་ཡང་ཨ་ཙི་ཅིག་ཨ་ནི་ད་གནམ་མེད་ས་མེད་འུ་སྡུག་འབདཝ་ད་མོ་ཡང་ཨ་ནི་ངལ་གསོ་ནི་གི་ཊའིམ་ཐོབ་ཟེར་མས་ལགས། དེ་ལས་དོ་རུང་ཧེ་མ་འདི་ད་ཨ་ལུ་ད་བོན་ཌིང་ལབ་ཨ་ནི་བཟུམ་གཅིག་གཅིག་ལུ་བརྩེ་བ་དང་ཨ་ནི་འོང་ནི་མས་ལགས། སོ་དེ་ལས་འདི་རྐྱངམ་ཅིག་མེན་པར་དོ་རུང་ད་ན་ནི་ཚ་ནི་ཉུང་དྲགས་སྦེ་སྨོ་ལགས། ལགས། དེ་ལས་ཨོམ་བྱིན་པ་ཅིན་ཨ་ལུ་ཡང་གནམ་མེད་ས་མེད་མི་ན་ཡི། དེ་ལས་ཨ་ལུ་མ་ན་འོང་ད་སྨན་འདི་ཚུ་ཨ་ཙི་ཉོ་མི་དགོ་པས་ཨའི་གི་དོན་ལུ། ཨ་ལུ་གི་དོན་ལུ། དོ་རུང་ཨ་ལུ་ཡང་ཤ་པི་ཙ་སྦེ་ཉོཝ་མས། ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ཨའི་ལུ་ཡང་ཨ་ཙི་ཅིག་ངལ་གསོ་ནི་གི་ཊའིམ་ཡང་འདུག་ལགས། ལགས་སོ། བཀའ་དྲིན་ཆེ། ད་འདི་ང་བཅས་ར་ཨའི་གི་ཨོམ་འདི་གིས་ཨ་ལུ་རྐྱངམ་ཅིག་ལུ་ཕན་ཐོགས་པ་གིས་མ་ཚད་ཨའི་ལུ་ཡང་ག་དེམ་ཅིག་ཕན་ཐོགས་པས་ན། ད་ལྟོ་ང་བཅས་ར་མི་གི་མནོ་ཐངས་འདི་འདི་ད་ཨའི་གིས་ཨ་ལུ་ལུ་ཨོམ་བྱིནམ་ད་ཨ་ལུ་འདི་ལུ་རྐྱངམ་ཅིག་ཕན་ཐོགས་འོང་ཟེར་མ་གཏོགས་ཅིག་པོ་ལུ་ཨའི་ལུ་མནོ་བསམ་ར་མིན་འདུག་པ་སྨོ་ཤིག་ལགས། ཏེ་ད་ལྟོ་ནཱ་ང་བཅས་ར་ནཱ་ལས་གསུང་གནངམ་ད་འདི་ད་ཨའི་ལུ་ནཱ་ཨ་ལུ་ལུ་མ་ཚད་ཨའི་ལུ་ཡང་གནམ་མེད་ས་མེད་འདི་གིས་ཁེ་ཕན་སྦོམ་སྦེ་ར་ཡོདཔ་སྦེ་གསུང་གནང་སྟེ་གནམ་མེད་ས་མེད་བཀའ་དྲིན་ཆེ་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ད་ང་བཅས་ར་ཨའི་གི་ཨོམ་འདི་གིས་ད་གཅིག་འདི་ང་བཅས་ར་གི་ད་ཕན་ཐོགས་རྐྱངམ་ཅིག་མེན་པར་འབད་ཞིན་ན་གཞན་མི་འབྲེལ་བ་ག་ཅི་བཟུམ་ཅིག་ད་ཨའི་དང་ཨ་ལུ་གི་བར་ན་ལུ་འབྲེལ་བ་ག་ཅི་བཟུམ་ཅིག་ བཞག་ཚུགས་པས་ན། ཨ་ནེམ་ཅིག་ཏེ་ད་ཕན་ཐོགས་འདི་ད་ལྟོ་ནཱ་ལས་གསུང་གནང་སྟེ། འབྲེལ་བ་ག་དེ་སྦེ་བཞག་ཚུགས་པས་ན་ལགས། ད་འདི་འདི་ད་ང་བཅས་ད་ཧེ་མ་ཞུ་དོ་བཟུམ་སྦེ་ར་ཨིན་ལགས། ད་ཨ་ནི་ཐ་དམ་ཚིག་ལེགས་ཤོམ་འགྱོ་ནི་གི་སྨོ་ལགས། དེ་ལས་ད་ཤུལ་ལས་ད་ཨ་ལུ་ལུ་ཨ་ནི་ལྟོ་འདི་མ་པ་ལས་ཨའི་གི་ཨོམ་ཨིན་མས་སྨོ། ཨའི་གི་ཨོམ་མེད་པ་ཅིན་འདི་ཁོ་ལུ་གཞན་འདི་གིས་འདི་མི་བཏུབ་པས། དེ་ལས་ཨ་ནི་རྐྱངམ་ཅིག་ད་ཨ་ནི་ད་བཅུད་ཅན་བཞེས་སྒོ་གི་རྐྱངམ་ཅིག་མེན་པར་དོ་རུང་གཞན་ཡང་ཕན་ཐོགས་ཡོད་པ་ལགས། ད་ལྟོ་ཨ་ནི་ཌོག་ཊར་ཅན་དྲ་གིས་ཞུ་དོ་བཟུམ་སྦེ་ཨ་ནི་ཨོམ་འདི་གིས་ཀླདཔ་ཡང་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་གོང་འཕེལ་འགྱོ། དེ་ལས་ཤུལ་ལས་ད་ལྟོ་ཨ་ནི་ཞིབ་འཚོལ་ནང་བལྟཝ་ད་ང་བཅས་ཨ་ནི་ཨའི་གི་ཨོམ་མ་འཐུང་མི་མ་བྱིན་པར་ཨ་ནི་སོ་སོ་ཨོམ་བོ་ཊོལ་ནང་གི་ཨོམ་དམ་སྦྱིས་ནང་གི་ཨོམ་བྱིན་སྦེ་སྡོད་མི་འདི་ཚུ་ལུ་ར་ཨ་ནི་ག་ཅི་ལོ་ད་སའི་ཀོ་ལོ་ཇི་ཀལ་ཌི་བེ་ལོབ་མེནཊ་ཡང་ལེགས་ཤོམ་མིན་འདུག་ཟེར་མས་པ་ལགས། ལགས། དེ་ལས་ད་ལྟོ་ཨ་ནི་བཟུམ་སྦེ་ད་སོ་ཤལ་བི་ཧེ་བི་ཡར་འཐབ་འཛིང་འབད་ནི། སོ་སའི་ཊི་ནང་ཨ་ནི་བཟུམ་སྦེ་ཨ་ནི་བཟུམ་ཨ་ཙི་ཉུང་དྲགས་འགྱོ་འོང་ཟེར་མས་ལགས། དེ་ལས་ནད་གཞི་འདི་ཚུ་ཡང་ད་ཨ་ནི་ཁྲག་ཤུགས་ཀྱི་ནད་གཞི་གུ་རམ་གྱི་ནད་གཞི་འདི་ཚུ་ཡང་བཀག་ཐབས་འབད་འོང་ཟེར་མས་ལགས། ལགས། དེ་ལས་ད་དོ་རུང་ཅིག་ལས་འབད་བ་ཅིན་ད་རེས་ནངས་པ་མཐའ་འཁོར་གནས་སྟངས་ཡང་གནམ་མེད་ས་མེད་ཨ་ནི་ད་ཨ་ལུ་ལུ་བ་ཛར་ལས་ཉོ་སྦེ་བྱིན་དགོ་པ་ཅིན་འདི་ག་ཅི་ད་ཨ་ནི་ཨིན་བཱའི་རོན་མེནཊ་ལུ་ཨེ་ཕེཀཊ་འབད་ནི་འདུག་པ་ཏེ་སྨོ་ལགས། ཨ་ནི་ཨིན་བཱའི་རོན་མེནཊ། ད་ཀོན་ཊེ་ནར་འདི་ཚུ་ནང་ལུ་ཉོ་སྦེ་བྱིནམ་ད་སོ་ཨའི་གི་ཨོམ་ཨའི་གི་ནང་ལས་ཨོམ་འཐུང་པ་ཅིན་འདི་ཨ་ནི་བཟུམ་ཡང་ཨ་ཙི་མར་ཕབ་འགྱོ་འོང་ཟེར་མས་ལགས། ལགས་སོ། བཀའ་དྲིན་ཆེ། ད་ང་བཅས་ར་ཨའི་གི་ཨོམ་བྱིན་ནི་འདི་ཁག་ཆེཝ་གནམ་མེད་ས་མེད་ད་འདི་གིས་ཕན་པ་ག་ཅི་བཟུམ་ཡོདཔ་ཨིན་ན་དེ་སྦེ་གསུང་གནངམ་ད་ལུ་ད་འགན་ཁག་འདི་ང་བཅས་ར་ཨའི་རྐྱངམ་ཅིག་ལུ་ར་ཕོགཔ་ཨིན་ན་ད་ལེགས་ལྡན་གྱི་ཁ་ཐུག་ལས་ཅིག་གསུང་གནང་དགོ་ནི་ཨིན་མས། ཨ་ལུ་ལུ་ཨོམ་བྱིན་ནི་གི་འགན་ཁག་འདི་ད་ལྟོ་ང་བཅས་མི་གི་མནོ་བསམ་འདི་ཨའི་རྐྱངམ་ཅིག་ལུ་ར་ཨིན་ཟེར་མནོཝ་མས་པ་ལགས། ཨ་པ་འདུག། སྤུན་ཆ་འདུག། ཨ་རྒས་ཨང་རྒས་ཨ་ཞིམ་ཨ་ནེ་ཨ་ཁུ་ལེ་ཤ་འདུག་ཏེ་ལགས། ད་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ད་ཨའི་རྐྱངམ་ཅིག་ལུ་ར་འགན་ཁུར་ཡོད། ཨའི་འདི་གིས་ཨ་ལུ་ལུ་ཨོམ་མི་བྱིན་པས་ཟེར་མི་ཅིག་ཏེ་ག་ར་གི་ད་ལྟོ་མནོ་བསམ་འདི་དེ་སྦེ་ར་ཨིན་པས། ཏེ་ད་འདི་ལོགས་ཅིག་ཁ་ཐུག་ལས་དབྱེ་བ་དཔྱད་དེ་གི་སྦེ་བལྟ་བ་ཅིན་ཏེ་འགན་ཁག་གཞན་གྱིས་འབག་དགོ་པས་དེ་སྦེ་ཏེ་མཐོངམ་མས་ང་བཅས་ཀྱིས་བལྟཝ་ད། ཏེ་འདི་ཚུ་ད་ཨ་ལས་ག་ཅི་གསུང་ནི་ཡོད་ག་ལགས། ལགས། དང་པ་ར་འབྲུག་རྒྱང་བསྒྲགས་ལས་འཛིན་ལུ་ད་བཟུམ་སྦེ་གོ་སྐབས་བྱིན་མི་འདི་ལུ་ཨ་ནི་བཀའ་དྲིན་ཆེ་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ད་ནཱ་སློབ་དཔོན་གྱིས་གསུང་དོ་བཟུམ་སྦེ་ལགས། ཏེ་འགན་ཁུར་ད་ངོ་མ་ཨ་ལུ་གི་ཨོམ་བྱིན་ནི་གི་འགན་ཁུར་ངོ་མ་འདི་ད་ཨའི་ལུ་རྐྱངམ་ཅིག་མེན་ཏོ་ལགས། ཏེ་ཨའི་དང་གཅིག་ཁར་སྡོད་མི་ཨ་པ་ཡང་ཡོད། ཕམ་ཡང་ཡོད། སྤུན་ཆ་ཡང་ཡོད། འདི་རྐྱངམ་ཅིག་མེན་ལགས། འདི་རྐྱངམ་ཅིག་ད་གཞུང་གིས་ཡང་གོ་སྐབས་ཨ་ནི་འགན་ཁུར་འདི་ཐེབས་ཅིག་ར་འབག་དགོ་པས་ལགས། གཞུང་རྐྱངམ་ཅིག་མེན་པར་ད་རུང་ད་ལཱ་གཡོག་ལཱ་བྱིན་མི་གི་ཨ་ནི་ད་ལཱ་ག་དེ་སྦེ་ཨིན་ན་ཨའི་འདི་ལཱ་ག་དེ་སྦེ་ཨིན་ན་ཨ་ནི་འདི་ཚུ་ལུ་འགན་ཁག་འདི་ངེས་ཏིག་ཕོགཔ་ཨིན་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ད་ཨ་ནི་འདི་ཚུ་ག་ར་བསྡོམས་ད་ག་ར་གིས་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་འགན་ཁུར་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་འབག་སྟེ་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་ཨའི་ལུ་རྒྱབ་སྐྱོར་བྱིན་པ་ཅིན་དེ་ལས་དེ་འབད་ནི་ཨ་ནི་བྱིན་པ་ཅིན་རྐྱངམ་ཅིག་ཏེ་ཨའི་གི་ཨོམ་འདི་ཏེ་ཨ་ནི་ཨ་ལུ་འདི་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་བྱིན་ཚུགས་ཟེར། ཏེ་འདི་ཡང་ག་དེ་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན་ཏེ་དཔྱེ་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་ད་རེས་ནངས་པ་ང་བཅས་ནཱ་ང་བཅས་འབྲུག་དང་ཞག་ཨ་ནི་ན་ཧིང་ 2015 ལུ་ང་བཅས་ཟས་བཅུད་ཀྱི་ཨ་ནི་ཞིབ་དཔྱད་ཅིག་འབད་ད་ཡི་པ་ལགས། ད་ཨ་ནི་ཞིབ་དཔྱད་འབདཝ་ད་ལུ་ཏེ་ག་དེ་སྦེ་མཇལ་ཟེར་བ་ཅིན་ཨ་ནི་ཨ་ལུ་ཨོམ་བྱིན་མི་འདི་ད་དཔྱེ་འབད་བ་ཅིན་ཨ་ལུ་ལུ་ཨོམ་ག་དེམ་ཅིག་བྱིན་དགོཔ་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན་ད་ཨོམ་རྐྱངམ་ཅིག་བྱིན། དེ་ལས་ག་ནི་ཡང་མ་བྱིན་མི་ད་ཨིང་སྐད་ནང་འབད་བ་ཅིན་ཨེགསི་ཀུ་ལུ་སིབ་བི་རེསི་ཕི་ཌིང་ཟེར་འོང་པ་ལགས། ཏེ་ཨ་ནི་འདི་ག་དེམ་ཅིག་བྱིན་དགོཔ་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན་ཟླཝ་དྲུག་ཚུན་ཚོད་འདི་ཨོམ་རྐྱངམ་ཅིག་ཏེ་གཞན་མི་ལྟོ་ཡང་བྱིན་ནི་མེད། ཆུ་ཡང་བྱིན་ནི་མེད། ག་ནི་ཡང་བྱིན་ནི་མེད་པ་ལགས། ཨོམ་རྐྱངམ་ཅིག་བྱིན་མི་འདི་ཏེ་མ་ག་དེམ་ཅིག་ང་བཅས་བརྒྱ་ཆ་ནང་ལས་འབད་བ་ཅིན་ག་དེམ་ཅིག་འདུག་ཟེར་བ་ཅིན་བརྒྱ་ཆ་ 51 ད་ཨའི་འདི་ཚུ་ཨ་ནེམ་ཅིག་བྱིན་མས་པ་ལགས། ཏེ་འདི་ཡང་ད་ག་དེ་སྦེ་ཨིན་ན་ད་ག་དེ་སྦེ་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན་ད་ང་བཅས་ཧེ་མ་དང་ཕུ་ལས་ཨ་ནི་ལུགས་སྲོལ་ཅིག་བལྟ་བ་ཅིན་ཏེ་ང་བཅས་ད་རུང་ཞིབ་དཔྱད་འབད་བ་ལགས། ས་ཆ་ལགས། ཞིབ་དཔྱད་འབད་དང་ཕུ་གི་ལུགས་སྲོལ་ཅིག་ཨ་ནི་བལྟ་བ་ཅིན་ཏེ་ང་བཅས་མི་འདི་ཚུ་འདི་ང་བཅས་འབྲུག་གི་མི་འདི་ཚུ་འདི་ཨོམ་བྱིན་མི་གི་འདི་ད་ཨ་ནི་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་བཙུགས་མས་པ་ལགས། ཨའི་འདི་ཚུ་གིས་ཏེ་མ་པ་ར་ཨོམ་བྱིན་ནི་འདི་ངེས་དང་ཕུ་གི་ལུགས་སྲོལ་ཅིག་ར་འདུག་པ་ལགས། ཏེ་དེ་འབདཝ་ད་ལུ་ད་ག་ཅི་སྦེ་ཨ་ནི་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་མ་བྱིན་མི་ཨིན་ན་ཟེར་བ་ཅིན་ད་ང་བཅས་དོགས་པ་ཅིག་འདི་ག་ཅི་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན་ཨ་ལུ་འདི་ཚུ་ཨའི་འདི་ཚུ་ད་ཨ་ལུ་སྐྱེས་ཞིནམ་ལས་ཏེ་མང་ཤོས་ཅིག་ར་ལོག་སྟེ་ལཱ་འབད་བར་འགྱོ་དགོ་ནི་འདི་གིས་དུས་ཚོད་མ་ཐོབ་པས་ན་ཟེར་ཨ་ནི་གི་དོགས་པ་ཅིག་ཡོད་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། དེ་འབད་ནི་འདི་གིས་ད་རྒྱབ་སྐྱོར་བྱིན་དགོཔ་འདི་གནམ་མེད་ས་མེད་གལ་ཆེ་བས་ལགས། ད་མ་པ་གཞུང་གིས་གནང་ཡང་གནང་སྟེ་ལགས། ང་བཅས་ཞི་གཡོགཔ་འདི་ཚུ་ལུ་ཏེ་ཟླཝ་དྲུག་ལགས། ཨ་ནི་ཟླཝ་དྲུག་འདི་ཨ་ནི་ངལ་གསོ་སྦེ་ཨའི་ཨོམ་བྱིན་ནི་གི་ངལ་གསོ་སྦེ་གནང་ནུག། དེ་འབདཝ་ད་ཨ་ནི་རྐྱངམ་ཅིག་མི་བཏུབ་པས་ལགས། ད་ད་ལྟོ་ཞི་གཡོགཔ་རྐྱངམ་ཅིག་མ་གཏོགས་གཞན་མི་ཨ་ནི་ལཱ་སོ་སོ་ནང་འབད་མི་ཏེ་གཞན་མི་ཡང་ཅིན་ང་བཅས་མི་རབས་ཕར་གཡུས་ཁ་ལུ་གྲོང་གསེབ་ནང་བཞུགས་མི་གི་འདི་ཚུ་འདི་རྒྱབ་སྐྱོར་གནམ་མེད་ས་མེད་ཅིག་ད་ཨ་ནི་ཁོང་ལུ་ཐེབས་ཅིག་ར་བསྐྱེད་སྦེ་བྱིན་དགོ་པས་ལགས། ད་ཨ་ནི་ཚུ་མིན་འདུག་ལགས། ཨ་ནི་རྐྱངམ་ཅིག་མེན་པར་ད་རུང་ད་ཨ་ནི་འདི་ནང་གཞུང་གི་ཨ་ནི་སྲིད་བྱུས་འདི་ཚུ་ད་འཐུས་འབད་མས། ཏེ་ད་དེ་འབདཝ་ད་ཁྱིམ་ནང་ལུ་རང་རང་སོའི་ཁྱིམ་ནང་ལུ་འབད་བ་ཅིན་ད་རྨགཔ་འབད་རུང་ཡང་ཅིན་ཨའི་འབད་རུང་ཡང་ཅིན་སྤུན་ཆ་འདི་ཚུ་འབད་རུང་ད་ཨའི་འདི་ད་ཨ་རྟག་ར་ཨ་ལུ་སྐྱེས་ཞིནམ་ལས་འདི་ད་ཨ་ལུ་གཅིག་ཁར་སྡོད་དགོ་པས་ལགས། ཏེ་ཨ་ལུ་གཅིག་ཁར་སྡོདཔ་ད་འདི་ཧ་ལམ་ཅིག་ལུ་འུ་སྡུག་ནི་ཡང་འོང་ལགས། ཏེ་དཔྱེ་འབད་བ་ཅིན་ད་ཅི་མ་པ་ཨིང་སྐད་ནང་ཨ་ནི་ཨིང་སྐད་ཀྱི་ཨིང་ལིཤ་གི་སེ་ཤཱན་ནང་སོང་སྟེ་ཨ་ནི་ཌོག་ཊར་བན་དཱ་ནཱ་གིས་ག་ཅི་གསུངས་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན་དཔྱེ་འབད་བ་ཅིན་ད་ཕྱི་རུ་བྱིན་དགོ་པས། ཨོམ་འདི་ཨ་ལུ་ཨོམ་བྱིནམ་ད་འདི་ཏེ་ཨ་རྟག་ར་ད་གྷན་ཊ་གསུམ་གསུམ་གྱི་བར་ན་ལགས། ཨ་ནི་བྱིན་དགོ་པས་ལགས། ཏེ་གྷན་ཊ་གསུམ་འདི་རྐྱངམ་ཅིག་མེན་པར་ད་ཨ་ལུ་རེ་ཅིག་སྐབས་ཨོམ་བྱིན་ནི་གི་རྐྱངམ་ཅིག་མེན་པར་རེ་ཅིག་སྐབས་ཨ་ལུ་ཨའི་འདི་ཚུ་ཨ་ནི་ཨ་ལུ་ངུཝ་མས་ལགས། རེ་ཅིག་སྐབས་ལགས། སྨོ་ལགས། ངུཝ་ད་ལུ་ད་ཨའི་འདི་ཚུ་ཡར་ལོང་སྦེ་འགྱོ་དགོ་པས་ལགས། ཏེ་དེ་འབདཝ་ད་ཨོམ་བྱིན་མ་དགོཔ་ད་ལུ་ཏེ་ཡང་ཅིན་རྨགཔ་འབད་རུང་ཡང་ཅིན་གཞན་མི་སྤུན་ཆ་འདི་ཚུ་གིས་ཨ་ནི་མོ་ལུ་ཨ་ནི་རྒྱབ་སྐྱོར་འབད་སྦེ་ད་ཇོ་མོ་ར་ཨ་ཙི་ཅིག་ངལ་འཚོ་ནི་གི་དུས་ཚོད་བྱིན་པ་ཅིན་ཏེ་ ཨ་ནི་བཟུམ་སྦེ་བྱིན་ཚུགས་པ་ཅིན་ཏེ་ལེགས་ཤོམ་འགྱོ་ནི་མས་པ་ལགས། ཏེ་དེ་འབད་ནི་འདི་གིས་ད་ཨ་ནི་རྒྱབ་སྐྱོར་ཨའི་ལུ་འགན་ཁུར་འདི་ད་ཨའི་རྐྱངམ་ཅིག་ མ་པ་ད་ནཱ་ལས་སོངམ་ད་ལུ་ད་ཨ་ལུ་ལུ་ཨོམ་བྱིན་ནི་འགན་ཁག་འདི་ཨའི་རྐྱངམ་ཅིག་མེན་པར་འབད་ཞིན་ན་ད་ཁྱིམ་ནང་ཨིན་པ་ཅིན་བཟའ་ཚང་ག་ར་གིས་ཁ་ཐུག་ལས་རྒྱབ་སྐྱོར་ཕུལ་དགོ་པས། ཏེ་དེ་ལས་ང་བཅས་ར་གི་ད་ཞི་གཡོགཔ་ནང་ཨིན་རུང་ག་ཏེ་ར་ཕྱག་ལཱ་ད་སྒེར་སྡེ་ནང་ཕྱག་ལཱ་གནང་མི་འབད་དེ་འབད་སོང་ཅི་རུང་ཏེ་འདི་ཚུ་ནང་ལུ་འབྲེལ་ཡོད་ཀྱི་དབང་འཛིན་འགོ་དཔོན་ཆ་ཁྱབ་ཀྱི་ཁ་ཐུག་ལས་འབད་དེ་འབད་སོང་ཅི་རུང་ཏེ་རྒྱབ་སྐྱོར་ག་དེ་དྲག་དྲག་ཏེ་གནང་ནི་འདི་ཁག་ཆེ། ཏེ་འདི་ཚུ་ཡང་འགན་ཁག་འདི་ཨའི་ལུ་ཕོག་དོ་བཟུམ་ཅིག་གི་འགན་ཁག་འདི་ད་ཁོང་ལུ་ཡང་ཐུགས་ཀྱི་ཚ་གྱང་བཞེས་ཏེ་གིས་སྦེ་ཏེ་མཛད་གནང་དགོ་ཟེར་ནཱ་ལས་སོང་མི་འདི་འདི་ཨིན་པས་ལགས། གནམ་མེད་ས་མེད་བཀའ་དྲིན་ཆེ། ད་ད་འདི་ང་བཅས་ར་གི་ད་ད་རིས་ཀྱི་བདུན་ཕྲག་དེ་སྦེ་བརྩི་སྲུང་འབད་དགོ་མི་འདི་ར་གཙོ་བོ་ར་ཨོམ་འདི་ཁག་ཆེཝ་ལས་བརྟེན་ཏེ་གིས་སྦེ་ཨིན་ཟེར། ད་ཁག་ཆེ་བའི་གི་ལོ་རྒྱུས་ཚུ་འདྲ་མི་འདྲ་ལེ་ཤ་ཅིག་ར་ནཱ་ལས་གསུངས་གནང་སྟེ། ད་ཁག་ཆེ་བའི་གི་ནང་ལས་ཨ་ལུ་རྐྱངམ་ཅིག་དང་ཨའི་དང་ཨ་ལུ་རྐྱངམ་ཅིག་ལུ་ཨོམ་བྱིན་ནི་འདི་གིས་ཨའི་དང་ཨ་ལུ་རྐྱངམ་ཅིག་ལུ་ཕན་ཐོགས་པ་གིས་མ་ཚད་ང་བཅས་ར་གི་མི་སྡེ་ནང་ལུ་ལགས། མི་སྡེ་ནང་ལུ་དཔལ་འབྱོར་གྱི་ནང་ལུ་ག་ཅི་ནང་ལུ་འབད་དེ་འབད་སོང་ཅི་རུང་འདི་གིས་ཕན་ཐོགས་ཅིག་ག་དེ་སྦེ་འོང་ག་ཟེར་ད་ད་ཅི་ལས་རིམ་འགོ་བཙུགསཔ་ད་ལུ་ནཱ་ལས་གསུངས་གནང་སྟེ། ད་ཨ་ནི་བཟུམ་གྱི་ཤུལ་ལས་ཕར་ཡང་ཏེ་ད་གནམ་མེད་ས་མེད་ཕན་པ་སྦོམ་སྦེ་ར་ཡོད་ཟེར། ད་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་འདི་ཚར་ཅིག་ནཱ་ལས་ཏེ་གསལ་གནང་དགོ་ནི་མས་ལགས། ལགས་སོ། ཕན་པ་འདི་ད་ཅི་ང་བཅས་ཀྱིས་ཞུ་ཡི་སྨོ་ལགས། ཏེ་ད་རུང་ཨ་ནི་ལོང་ཊརམ་ཨི་ཕེཀཊ་ཟེར་ཨ་ནི་བེ་ནི་ཕིཊ་ཅིག་ཡོད་ལགས། ཨ་ནི་ཡུན་རིངམོ་སྦེ་ཨ་ནི་ཨ་ལུ་འདི་ཚུ་སྦོམ་འགྱོཝ་ད་དེ་ལས་ཨ་ལུ་དང་ཨའི་ལུ་རྐྱངམ་ཅིག་མེན་པར་དེ་ལས་རྒྱལ་ཁབ་ཀྱི་ལུ་ཡང་དེ་ལས་སྨན་ཁང་འདི་ཚུ་ཨ་ཙི་ཅིག་ཨ་ནི་འདི་ཚུ་ཡང་ཕན་པ་ཡོད་ཟེར་ཞུ་ནི། ག་ཅི་སྦེ་ཟེར་བ་ཅིན་ཨ་ལུ་འདི་ཚུ་གིས་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་ཨོམ་འཐུང་པ་ཅིན་ཏེ་ཁོང་གི་ན་ནི་ཡང་གནམ་མེད་ས་མེད་མི་ན། ཏེ་ཁོང་གི་གཟུགས་སྒྲིང་སྒྲིང་སྦེ་སྡོད། དེ་ལས་ཤི་རྐྱེན་ཡང་ཉུང་སུ་སྦེ་འགྱོ་འོང་། ད་ལྟོ་ག་ཅི་སྦེ་ཞུ་བ་ཅིན་ད་རིས་ནངས་པ་ཏེ་ང་བཅས་ཀྱི་ཨ་ལུ་གི་ཨ་ལུ་སྐྱེས་ཞིནམ་ལས་ཟླཝ་གཅིག་གི་ནང་འཁོད་ནང་ཤི་མི་ལེ་ཤ་ཡོད་ལགས། ལེ་ཤ་ཨ་ནི་ཡང་ཉུང་སུ་སྦེ་འགྱོ་འོང་། དེ་ལས་ཟླཝ་ལོ་གཅིག་ནང་གི་ཤི་མི་འདི་ཚུ་ཡང་ལེ་ཤ། ཨ་ནི་དེ་ལས་ཨ་ལུ་ཨའི་ཡང་ཨ་ནི་ཨའི་ཕོ་ཨ་ནི་ཨ་ལུ་འཚོཝ་ད་དེ་ལས་ཨ་ལུ་སྐྱེཝ་ད་ཨ་ནི་ཤི་ནི་གི་ཨ་ནི་ག་ཅི་སྦེ་ཞུ་ནི་ལ་ལུ་ཅིག་འདི་ཨའི་འདི་ཚུ་འདི་གནམ་མེད་ས་མེད་ཐར་འགྱོ། ཨ་ལུ་སྐྱེས་ཞིནམ་ལས་གནམ་མེད་ས་མེད་ཐར་འགྱོ་ཞིནམ་ལས་ཤི་ནི་ཡང་ཡོདཔ་ལགས། ཨ་ནི་འདི་ཚུ་ཡང་ཨ་ཙི་ཙི་མར་ཕབ་འགྱོ་འོང་ཟེར་ཞུ་ནི། དེ་ལས་ཁོང་ར་གི་ཨ་ནི་ཨ་ལུ་འདི་ཚུ་གི་ཨ་ནི་ཟས་བཅུད་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་འགྱོ་འོང་ལགས། ཟས་བཅུད་ཅན་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་ཨ་ནི་ག་ཅི་སྦེ་ཞུ་བ་ཅིན་ཨ་ནི་ཨ་ལུ་གིས་ཨ་ནི་ཨོམ་འཐུང་པ་ཅིན་ག་ར་ཨ་ནི་སྨན་འབད་རུང་ད་ལྟོ་འབད་རུང་ད་ཤ་འབད་རུང་ད་ནང་ཨ་ནི་ཨ་ལུ་འདི་ཚུ་གིས་ཐོབ་ནི་ཡོད་ལགས། ཨ་ནི་ནིའུ་ཊི་ཤཱན་འདི་ཨ་ནི་རྒྱུད་བཅུད་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་སྡོད་འོང་ལགས། ཨ་ནི་འབད་ནི་དེ་གིས་ཨ་ནི་ད་ལྟོ་འདི་ང་བཅས་ཀྱིས་ཨ་ནི་སི་ཊེན་ཊིང་ཟེར་སླབ་མས་ལགས། སི་ཊེན་ཊིང་ཟེར་བ་ཨ་ནི་ཨ་ལུ་འདི་ཨ་ནི་ཁོང་གི་ཧའིཊ་འདི་ཨ་ཙི་ཅིག་ཉུང་སུ་སྦེ་ཡོད་མི་འདི་ལེ་ཤ་ཡོད། ཨ་ནི་འདི་ཚུ་ཡང་ཨ་ནི་དཀའ་ངལ་འདི་ཚུ་ཡང་ཨ་ནི་སེལ་ཨོམ་འདི་ལས་བརྟེན་ཏེ་ཨིན་མས་ལགས། ཨ་ནི་ལགས། ཨ་ནི་ཨོམ་ཨ་ནི་འདི་ཚུ་ ཏེ་ང་བཅས་ར་གི་ད་ལྟོ་གི་ན་གཞོན་ཚུ་ཡིབ་ཆ་ལ་མང་ཤོས་ཅིག་གཟུགས་ཐུང་སུ་སྦེ་ཡོད་མི་འདི་དེ་ལས་བརྟེན་ཏེ་ཨིན་ཟེར། ཨ་ནི་ཨིན་ལགས། ལགས། ག་ཅི་སྦེ་ཞུ་བ་ཅིན་ད་ལྟོ་ཨིན་པས་ལགས། གཅིག་འདི་ཨ་ནི་ཨིན། ལགས། དེ་ལས་ཨ་ནི་ཨ་ལུ་འདི་ཚུ་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་སྡོད་པ་ཅིན་ད་སྨན་ཁང་ནང་ལུ་ཡང་ཨ་ནི་བར་ཌེན་ཡང་ཨ་ཙི་ཅིག་ཉུང་སུ་སྦེ་འགྱོ་འོང་། ག་ཅི་སྦེ་ཞུ་བ་ཅིན་ཨ་ལུ་གི་གཟུགས་སྒྲིང་སྒྲིང་མེད་པ་ཅིན་ཨོམ་ལེགས་ཤོམ་མ་འཐུང་མི་འདི་གིས་སྒྲིང་སྒྲིང་མེད་པ་ཅིན་ཁོང་འཇམ་ཏོང་ཏོ་སྦེ་ར་ཁོང་ནད་གཞི་མ་འདྲཝ་ཅིག་ཐོབ། དེ་ལས་སྨན་ཁང་ནང་ཡང་གནམ་མེད་ས་མེད་པེ་རེ་ཤར། ཨ་ནི་ད་སྨན་ཁང་ནང་ཨ་ནི་ལཱ་གཡོགཔ་འདི་ཚུ་གིས་ཨ་ནི་ཌོག་ཊར་འདི་ཚུ་དེ་ལས་སྨན་གཡོགཔ་འདི་ཚུ་གིས་ག་ར་ཁོང་ཨ་ནི་ཨ་ཙི་ཨ་ནི་ཅིག་ཉུང་སུ་སྦེ་འགྱོ་འོང་ལགས། དེ་ལས་ཟད་འགྲོ་ལགས། གཞུང་གི་ཟད་འགྲོ་ཨ་ནི་ཨ་ལུ་འདི་ཚུ་ལུ་ཨ་ནི་ག་ཅི་ལོ་ནདཔ་ཐོན་པ་ཅིན་གནམ་མེད་ས་མེད་ཨ་ནི་ཟད་འགྲོ་སྨན་ད་ཨ་ནི་ཟད་འགྲོ་འགྱོ་འོང་། ཨ་ནི་ཡང་ཉུང་སུ་ཉུང་སུ་སྦེ་འགྱོ་འོང་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ལགས། བཀའ་དྲིན་ཆེ། ད་ཨའི་གི་ཨོམ་འདི་ལས་བརྟེན་ཏེ་གིས་སྦེ་ད་ང་བཅས་རའི་རྒྱལ་ཁབ་ནང་ལུ་ཨ་ལུ་དང་ཨའི་ལུ་ཕན་ཐོགས་པའི་འདི་ཕར་སྦེ་ར་བཞག། མི་སྡེ་གི་ནང་ལུ་ལགས། མི་སྡེ་ནང་ལུ་ཡང་གནམ་མེད་ས་མེད་འདི་གིས་ཕན་སྦོམ་སྦེ་ར་ཐོགས་ཚུགས་ཟེར། དཔལ་འབྱོར་གྱི་ཁ་ཐུག་ལས་འབད་དེ་འབད་སོང་ཅི་རུང་ཕན་ཐོགས་ཚུགས་ཟེར་ལགས། དཔལ་འབྱོར་གྱི་ཁ་ཐུག་ལས་ཕན་ག་དེ་སྦེ་ཐོགས་ནི་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན་ཨ་ལུ་འདི་གཟུགས་ཁམས་སྒྲིང་སྒྲིང་སྦེ་ཏེ་དེ་ལས་ཁོ་གི་རིག་པ་འདི་ཚུ་གསལ་ཏོག་ཏོ་སྦེ་ཁོ་གིས་ཏེ་ད་ང་བཅས་རའི་གི་རྩ་བ་གསུམ་ལུ་ཕྱག་ཕྱི་ཞབས་ཏོག་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་ཞུ་སྟེ་གིས་སྦེ་ཡར་སོང་པ་ཅིན་དཔལ་འབྱོར་གྱི་ལྷན་ཐབས་འདི་གིས་མ་ཚད་ང་བཅས་རའི་གི་འགྲོ་སོང་གི་ནང་ལུ་ཡང་མར་ཕབ་རྐྱབ་ཚུགས་ནི་མས་ཟེར་མི་འདི་གཅིག་འདི་ཨིན་མས་པ་ལགས། ད་ཨ་ནི་ད་ང་བཅས་ར་མི་མང་གིས་མཁྱེན་དགོཔ་ཁག་ཆེ་ཁག་ཆེཝ་ཙམ་ཙམ་ཅིག་མེན་པར་འབད་ཞིན་ན་ཨོམ་འདི་ལུ་གཙོ་བོ་བཏོན་ནི་འདི་ད་འདི་ཨིན་མས་ལགས། ད་ཨ་ནི་ཨོམ་གྱི་ཐད་ཁར་ལྷོདཔ་ད་གི་འདི་ང་བཅས་ར་དཔྱེ་གཏམ་ནང་ལུ་ག་དེ་སྦེ་སླབ་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན་དྲགས་ན་ཨའི་གི་ཨོམ་གྱིས་དུག་ཟེར་ལགས། ཏེ་ད་ཚམ་ཚོད་ཅིག་མཁས་པའི་རྟགས་ཨིན། ཚམ་ཚོད་ཅིག་འབད་དགོ་སྨ་རེ་ཟེར། དྲགས་པ་ཅིན་ཨའི་གི་ཨོམ་གྱིས་དུག་པས་ཟེར། ད་ལོགས་གཅིག་ཁ་ཐུག་ལས་ད་ལྟོ་ནཱ་ལས་གསུངམ་ད་ཨའི་གི་ཨོམ་འདི་ར་ཤུགས་བཏོན་ཟླཝ་དྲུག་དེ་རེ་ག་ནི་ཡང་མ་བྱིནམ་ཨོམ་འདི་ར་བྱིན་བཞག་དགོ་ཟེར་འབདཝ་ད་དེ་ནི་ཨ་ཙི་ང་བཅས་ར་འཇིག་རྟེན་པའི་གི་དཔྱེ་གཏམ་སླབ་མི་དང་ད་རེས་ཕྱག་ལཱ་མཛད་མི་ཚུ་ཡང་མ་མཐུནམ་བཟུམ་ཅིག་སྦེ་འགྱོཝ་མས། ད་དེ་ཨོམ་འདི་ག་དེ་སྦེ་བྱིན་དགོཔ་ཨིན་ན་ཅིག་ང་བཅས་ར་ཨའི་ཚུ་ལུ་ཤེས་ནི་ཁག་ཆེ་ལགས། ད་ཨ་ནི་ཅིག་ནཱ་ལས་གསུང་གནང་ནི་ཅིག་ཏེ་ཨོམ་བྱིནམ་ཙམ་ཅིག་གིས་མི་བཏུབ་པས། ཨོམ་འདི་བྱིན་ནི་གི་དོན་ལུ་ཨོམ་འདི་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་ཐོན་དགོ་པས་ལགས། འདི་ཐོན་ནི་གི་འདི་ཚུ་ཡང་ག་དེ་སྦེ་ཐབས་ལམ་ག་ཅི་བཟུམ་ཡོདཔ་ཨིན་ན་ད་མ་པ་ང་ནཱ་སྤྱིར་བཏང་སྦེ་ཞུ་གེ། ནཱ་གསུང་ག་གིས་ར་གསུང་རུང་། ད་འདི་འདི་དཔྱེ་གཏམ་ཙམ་ཅིག་འོང་ལགས། དྲགས་ན་ལགས། དྲགས་ན་ཨའི་གི་ཨོམ་འདི་དུག་ཟེར་མི་འདི། ལགས། མ་པ་ད་ལྟོ་འདི་ད་རེས་ཀྱི་འབད་བ་ཅིན་འདི་ཨའི་གི་ཨོམ་ལས་ལྷགཔ་འདི་ཨ་ལུའི་དོན་ལུ་འདི་ག་ནི་ཡང་མེད་ཟེར་སྨོ་ལགས། ལགས། ཏེ་ཨོམ་འདི་གནམ་མེད་ས་མེད་ཁག་ཆེ་ཟེར། དེ་ལས་ག་དེ་སྦེ་བྱིན་དགོཔ་ཨིན་ན་འདི་ད་ཨ་ལུ་སྐྱེ་ཚརཝ་ཅིག་ཡུདཔ་ཅིག་ཨ་ནི་ཨ་དྷ་གྷན་ཊ་གི་ནང་འཁོད་ནང་འབད་ཚུགས་པ་ཅིན་གྷན་ཊ་གཅིག་གི་ནང་འཁོད་ནང་ཨ་ནེམ་ཅིག་གི་ནང་འཁོད་ནང་འདི་མ་པ་ལས་ར་ཨའི་གི་ཨ་ལུ་འདི་ཨའི་གི་ཨོམ་གུ་བཀལ་དགོ་ཟེར་སྨོ་ལགས། ལགས། ཏེ་ག་ཅི་ཟེར་བ་ཅིན་ཨ་ནི་འགོ་དང་པ་ཐོན་མི་ཨོམ་འདི་ཨོམ་སེརཔོ་འདི་ལགས། དེ་ལུ་སྨན་ཡོད་ཟེར། ཨ་ནི་དེ་ལས་ཨ་ནི་གནམ་མེད་ས་མེད་བཅུད་ཡང་གནམ་མེད་ས་མེད་ཡོད་ཟེར་སྨོ་ལགས། ཨ་ནི་འབད་ནི་དེ་གིས་ད་ཨ་ལུ་ཨ་ནི་ལེགསཔ་དང་གཟུགས་སྒྲིང་སྒྲིང་བཟོ་ནི་གི་དོན་ལུ་ཨ་ནི་འདི་བྱིན་ར་བྱིན་དགོ་ཟེར་སྨོ་ལགས། དེ་ལས་ནཱ་ལུ་འགོ་བཙུགས་ཏེ་ཟླཝ་དྲུག་ཚུན་ཚོད་འདི་ཨའི་གི་ཨོམ་རྐྱངམ་ཅིག་ལགས། ཏེ་ཟླཝ་དྲུག་ལས་འདི་དེ་ལས་གཞན་བཞེས་སྒོ་དང་གཅིག་ཁར་བྱིན་མས། དེ་ལས་ད་ཨོམ་ཨའི་ནང་ལས་ཨོམ་ཐོན་དགོ་པ་ཅིན་ཨའི་ཡང་གཟུགས་སྒྲིང་སྒྲིང་དགོ་པས་པ་ལགས། ཏེ་ཨ་ནི་འབད་ནི་དེ་གིས་ཨའི་ཡང་བཞེས་སྒོ་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་བཟའ་དགོ། ཏེ་ང་བཅས་ཀྱི་ཨ་ནི་དཔྱེ་གཏམ་ད་ང་བཅས་ཀྱི་སྤྱིར་བཏང་ཨ་པ་ད་ཨ་ནི་གཡུས་ཁ་ལུ་འབད་བ་ཅིན་འདི་ཨ་ལུ་སྐྱེ་ཚརཝ་ཅིག་ཨའི་གིས་ཨ་ནི་བཟའ་མི་བཏུབ་ལོ་ཨ་ཕི་བཟའ་མི་བཏུབ་ལོ་ཟེར་ལེ་ཤ་འདུག་པ་ལགས། ཏེ་འདི་བཟུམ་བཀག་ཐབས་ག་ནི་ཡང་མེད་པས། ཨའི་གིས་ཨ་རྟག་ལུ་ག་བཟའ་མི་འདི་དེ་འབདཝ་ད་ཨ་ཙི་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་བཟའ། དེ་འབདཝ་ད་ད་ང་བཅས་ཨ་ལུ་སྐྱེཝ་ད་ཧེ་མ་ལས་ར་ཆང་བསྐོལ་བཟོ་བཞག་འོང་སྨོ་ལགས། ཨ་རག་བཀལ་འོང་། ད་ཨ་ནི་འདི་ཆང་དང་ཨ་རག་གི་རིགས་འདི་ཕྲང་ཕྲང་ཨའི་གི་ཨོམ་ནང་ལས་ཨ་ལུ་ནང་འགྱོ་འོང་། ཏེ་ཨ་ནི་འབད་ནི་དེ་གིས་ ཆང་དང་ཨ་རག་འདི་འདི་ད་ཨོམ་བྱིན་མི་ཨམ་སྲུ་གིས་འདི་མ་འཐུང་པ་ཅིན་དྲག་ལགས། ལགས། ཨོམ་ང་བཅས་ད་མི་གིས་ག་ཅི་སླབ་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན་ཨོམ་ལེ་ཤ་ཐོན་ནི་གི་དོན་ལུ་ཆང་གིས་འཐུང་དགོ་ཟེར་འདི་མི་བདེན་ནི་མས་པ་ཏེ་སྨོ་ཤིག་ལགས། འདི་འདི་འདི་ད་ཨ་ནི་དང་ཕུ་འབད་བ་ཅིན་ཨིན་སྨོ་ལགས། ད་ག་ཅི་སྦེ་ཟེར་ཅིག་ལགས། བཞེས་སྒོ་ཨ་ཙི་ཉུང་སུ་ཅིག་སྦེ་ཏེ་ཨ་ལུ་སྐྱེ་ནི་ཡོདཔ་ད་ཨ་ནི་སྦེ་བཞགཔ་མེན་པ་ལགས། ལགས། ཏེ་ད་རེས་ནངས་པ་འདི་འདི་འདི་བཞེས་སྒོ་འདི་ག་ཏེ་འདུག་ལགས། ད་ཨ་ནི་འབད་ནི་འདི་གིས་ད་ཨ་ནི་གཟུགས་ཁམས་སྒྲིང་སྒྲིང་དགོ་པས་ལགས། ལགས། བཞེས་སྒོ་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་ཏེ་ཨོམ་བྱིན་མི་སྐབས་སུ་ཨའི་འདི་ཨ་ནི་གནམ་ས་ཁ་སྐོམ་སྟེ་འོང་པ་ལགས། ཨ་ནི་ལགས། འབད་ནི་འདི་གིས་ད་སུབ་འདྲཝ་ཨ་ནི་ཐུགཔ་འདྲཝ་ད་ཨ་ནི་ཤ་གི་ཁོག་འདི་ཚུ་བཏོན་སྦེ་འཐུང་དགོཔ་འདི་ཁག་ཆེ་ལགས། ལགས། ད་ཨོམ་ག་ཅི་གིས་ཐོན་འོང་ག་གཡུས་ཁ་གི་མི་འདི་ཚུ་ཤེས་ལགས། ལགས། ད་ཨ་ནི་ཨམ་སྲུ་ཨ་ལུ་སྐྱེ་ནི་ཡོདཔ་ད་ཡོད་ལུ་ཅིག་གིས་ད་སྨན་རེ་བཟོ་སྦེ་བྱིན་ནི་འདུག་ལགས། ལགས། ད་ཨ་ནི་བཟུམ་འདི་ཚུ་ད་ཨ་ནི་ཆང་དང་ཨ་རག་འདི་མེན་ཞིན་ད་ལགས། གཞན་ར་འཐུང་སྦེ་ལགས། ཏེ་ཨའི་འདི་ཡང་ ལེགས་ཤོམ་ཨ་ནི་འདུག། ལགས། ཨ་ནི་ད་རིས་གོ་སྐབས་ཅིག་ཨིན་མས་ལགས། ད་དཔེར་ན་ལུ་ཨ་ལུ་ཆུང་ཀུ་སྦེ་ཨ་ལུ་སྐྱེས་ཚརཝ་ཅིག་འབདཝ་ད་ལུ་ད་ལ་ལུ་ཅིག་གིས་ཨེ་མ་ཡང་གནམ་མེད་ས་མེད་ཟ་ནི་མི་འོང་ཟེར། ཁྱོད་ཨེ་མ་ལེ་ཤ་ཟཝ་ད་ཁྱོད་ཀྱི་ཨོམ་ནང་ལས་འབད་བཅུག་ཏེ་ཨེ་མ་འདི་ཨ་ལུ་ལུ་ཏེ་མི་ཁྲོ་ཟེར། ཨ་ལུ་འདི་ལུ་ཏེ་ཡང་ཕོཝ་ན་ནི་དང་ཡང་ཆབ་གསང་ཤར་ནི་ཚུ་ཡང་འོང་ཟེར། ཏེ་ད་འདི་དང་འདྲཝ་སྦེ་ཁྱོད་ཚ་རིམས་ཅིག་ན་བ་ཅིན་ད་ཁྱོད་སྒོང་རྡོག་བསད་བསདཔ་འདྲཝ་ཨ་ནི་བཟུམ་ཟ་རུང་ཡང་འདི་གིས་སྦེ་མར་ཨ་ལུ་ཡང་ཏེ་དྭངས་མ་ཚ་རིམས་ཐོབ་ནི་གི་ཉེན་ཁ་ཡོད་ཟེར། འདི་ཚུ་མི་བདེན་ནི་མས་སྨོ་ལགས། ཏེ་མི་བདེན་ལགས། ཏེ་འདི་ག་ཅི་ར་ཟ་རུང་ད་ཆང་འདི་ར་རྐྱངམ་ཅིག་ལགས། ཏེ་ཨེ་མ་འདི་འདི་ར་ཨའི་གི་དོན་ལུ་ད་ཨ་ནི་ཨེ་མ་ལེ་ཤ་ཟ་བ་ཅིན་ཨ་ལུ་སྐྱེས་ཚར་སྦེ་མར་འོང་གཟུགས་ཁར་ད་ཨ་ལུ་འཐོན་ས་ལས་ཨ་ལུ་ཨ་ནི་རྨ་འདི་ཚུ་ཡོད་ནི་འདི་གིས་ཏེ་ཨ་ནི་ཨེ་མ་འདི་འདི་ཨ་ཙི་ད་རང་གི་གཟུགས་སྒྲིང་སྒྲིང་མ་འགྱོ་ཚུན་ཚོད་ཨ་ཙི་ཉུང་སུ་ཟ་བ་ཅིན་བཏུབ་པས་པ་ལགས། ད་ལུ་ཕོཝ་ན་ཨ་ཝ་ཤར་སྦེ་ད་ཐེ་ཐེ་སྦེ་ར་ལོང་སྦེ་འགྱོ་དགོ་པས་སྨོ། ཨ་ལུ་གཅིག་ཁར་ཉལ་ཏེ་ད་ཨ་ནི་སྟབས་མི་བདེ། ཨ་ནི་འདི་གིས་ཨེ་མ་འདི་འདི་མ་པ་དང་ཕུ་མི་གིས་ལེགས་ཤོམ་འབད་ནུག་ལགས། ཨ་ཙི་ཉུང་སུ་སྦེ་ར་བཞག་པ་ཅིན་དྲག་པས་པ་ལགས། ཏེ་གཞན་འདི་འདི་ཁེ་མེད་ལགས། ཨ་ནི་སྒོང་རྡོག་བསད་སྦེ་ཟ་བ་ཅིན་ཨ་ལུ་གི་ཨ་ཝ་ནང་ལས་སྒོང་རྡོག་འཐོན་འོང་ཟེར་ང་གིས་གོ་ཡི་ལགས། དེ་འབད་ལགས། འདི་མི་བདེན་ལགས། མི་བདེན་ཟེར། མི་བདེན་ལགས། ལགས་སོ། བཀའ་དྲིན་ཆེ། ད་ད་ཅི་ང་བཅས་ར་ཨ་ནི་ད་ཨ་ལུ་ལུ་ཨོམ་བྱིན་ནི་གི་དོན་ལས་རྒྱབ་སྐྱོར་ག་དེ་དྲག་དྲག་འབད་དགོཔ་འདི་ད་ཅི་ནཱ་ལས་ད་གསུངས་གནང་སྟེ། ཏེ་ད་ལྟོ་ང་བཅས་རའི་རྒྱལ་ཁབ་ནང་ལུ་ད་ཧེ་མ་དང་ཕྱདཔ་ད་ལུ་ཏེ་ད་ཟླཝ་དྲུག་ལུ་ཡར་སེང་འབད་དེ་གིས་སྦེ་ཨ་ལུ་གི་ཨའི་འདི་ཚུ་ལུ་ཏེ་ངལ་གསོ་ཡང་དེ་སྦེ་བཞག་སྟེ་གིས་སྦེ་ཡོད། དེ་མ་ཚད་ཏེ་རྒྱབ་སྐྱོར་ཡང་ད་དེ་སྦེ་གནང་སྟེ་གིས་སྦེ་ར་ཡོད་ལགས། ཨིན་རུང་དེ་བ་ལྷགཔ་འབད་དེ་གིས་སྦེ་ང་བཅས་ར་གི་འབྲེལ་ཡོད་ཀྱི་དབང་འཛིན་ལྷན་ཁག་གསོ་བའི་ལྷན་ཁག་འབད་རུང་འདྲ་དེ་དང་འདྲཝ་སྦེ་ང་བཅས་ར་གི་ད་གཞན་མི་འབྲེལ་བ་ཡོད་མི་གི་འདི་ཚུ་གི་ས་ཁོངས་ནང་ལས་ག་ཅི་བཟུམ་ཅིག་ད་ནཱ་ལས་ཕར་ཡུན་བརྟན་སྦེ་དེ་བ་དྲགཔ་ཅིག་བཟོ་ནི་གི་ཏེ་ཐབས་ལམ་གཞན་དང་གཞན་ཡང་ག་ཅི་ར་ད་མཐོང་མས་པ་ལགས། ད་རུང་རྒྱལ་ཁབ་སོ་སོ་ལས་ཕར་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་ད་ངལ་གསོ་འདི་ཚུ་ཡང་ཨ་ལུ་གི་དོན་ལུ་འབད་དེ་གིས་སྦེ་ར་ཏེ་ལོ་དང་ལོ་སྦེ་ཏེ་དེ་སྦེ་ངལ་གསོ་ད་བྱིན་མི་གི་ལོ་རྒྱུས་དེ་སྦེ་གོ། ལགས། ད་གསོ་བ་ལྷན་ཁག་གི་ཁ་ཐུག་ལས་འབད་བ་ཅིན་ད་འགན་ཁུར་གཙོ་བོ་ར་ག་ཅི་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན་ང་བཅས་ཨ་ནི་རྣམ་པ་གཉིས་སྦེ་ཡོད་ལགས། ཏེ་འགོ་དང་པ་འདི་ག་དེ་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན་གོ་བརྡ་སྤེལ་ནི་འདི་ད་ངེས་ཏིག་ཕོག་མས་པ་ལགས། ད་གོ་བརྡ་སྤེལ་ནི་འདི་ཏེ་གོ་བརྡ་སྤེལ་མི་གཉིས་ཡོད་ཟེར། རྣམ་པ་གཉིས་ཡོད་ཟེར་ལགས། གོ་བརྡ་སྤེལ་མི་འདི་ཨ་ནི་དང་པ་འདི་ག་ལུ་གོ་བརྡ་སྤེལ་དགོཔ་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན་ཏེ་ང་བཅས་ར་ཡར་གོངམ་འདི་ཚུ་ལུ་ཡར་འཆར་གཞི་བརྩམ་མི་འདི་ཚུ་ལུ་ཡར་ཨ་ནི་འགོ་དཔོན་འདི་ཚུ་ལུ་ཏེ་ཨ་ནི་གོ་བརྡ་སྤེལ་ནི་འདི་གནམ་མེད་ས་མེད་གལ་ཆེ། ཏེ་ག་དེ་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན་ང་བཅས་ཁོང་ལུ་གོ་བརྡ་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་སྤེལ་ཨ་ནི་ང་བཅས་ཨ་ལུ་གི་ཨོམ་ད་ཟླཝ་དྲུག་བྱིན་ནི་འདི་གནམ་མེད་ས་མེད་གལ་ཆེ་ཤོས་ཅིག་ཨིན། ཏེ་ཨོམ་བྱིན་མ་བྱིན་མ་བཏུབ་ཟེར་བ་ཅིན་ཏེ་ཁོང་གིས་འཆར་གཞི་ག་ཅི་བརྩམ་རུང་ད་ཨ་ནི་གིས་ད་ཨ་ནི་བསྟུན་ཏེ་ཅིག་འོང་པ་ལགས། ཏེ་ལགས། དཔྱེ་འབད་བ་ཅིན་ད་ད་ཅི་ནཱ་སློབ་དཔོན་གསུངས་ཏེ་ཨ་ནི་ངལ་གསོ་འདི་ཟླཝ་དྲུག་ད་བཞི་ཡོདཔ་འདི་ཚུ་ལུ་ཨ་ནི་གནང་ཡི་ཟེར། ཨ་ནི་བཟུམ་སྦེ་གནང་ནི་གི་གོ་སྐབས་ད་འདི་ཚུ་འཆར་གཞི་ག་ཅི་བརྩམ་རུང་ཨ་ནི་བཟུམ་འགྱོ་ནི་གི་འགྱོ་ཐབས་ཀྱི་དོན་ལས་ཏེ་འདི་རྐྱངམ་ཅིག་མེན་ལགས། ད་ང་བཅས་ལས་རིམ་ད་འཆར་གཞི་ག་ཅི་ར་འབད་རུང་ད་མ་དངུལ་འདི་ཚུ་དགོ་པས་པ་ལགས། ཏེ་ཡར་གོངམ་འདི་ཚུ་ལུ་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་ཨ་ནི་གོ་བརྡ་སྤེལ་བ་ཅིན་ད་འདི་ཚུ་ཡང་རྒྱབ་སྐྱོར་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་གནང་ནི་གི་གོ་སྐབས་ཡོད་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ཨ་ནི་འབད་ནི་འདི་གིས་གནམ་མེད་ས་མེད་ཏེ་ཨ་ནི་གོ་བརྡ་སྤེལ་དགོཔ་འདི་གལ་ཆེ། གཉིས་པ་ཟེར་མི་འདི་གོ་བརྡ་འདི་ག་ལུ་སྤེལ་དགོཔ་ཟེར་བ་ཅིན་ད་ང་བཅས་མི་སེར་འདི་ཚུ་ལུ་བྱིན་དགོ་པས་ལགས། ད་ལགས། མི་སེར་འདི་ཚུ་འདི་ག་ཧ་གོ་གལ་ཆེ་ལགས། ད་ང་བཅས་གསོ་བའི་ལྷན་ཁག་ནང་ལས་ད་རྣམ་པ་ལེ་ཤ་ཅིག་ནང་རེ་ཅིག་སྐབས་འདི་ནང་བཅུག་རྒྱང་བསྒྲགས་ལས་འཛིན་ནང་ལས་ཡང་ཅིན་ང་བཅས་ར་ནཱ་སྨན་གཡོགཔ་འདི་ཚུ་གིས་སྨན་པ་འདི་ཚུ་གིས་ཕར་གྲོང་གསེབ་ནང་ལས་ཕར་བྱོན་ད་ནཱ་ཕར་བྱོན་སྦེ་ད་ཨ་ནི་གོ་བརྡ་འདི་ཚུ་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་ཨ་ནི་སྤེལ་ནི་ཡོད་ཟེར་ཞུ། ཨ་ནི་འདི་ཚུ་ཡང་ལགས། གནམ་མེད་ས་མེད་ཨ་ནི་ལཱ་འབད་དགོཔ་འདི་ཨིན་ཅི་མིན་ཅི་གལ་ཆེ་ལགས། དེ་རྐྱངམ་ཅིག་མེན་པར་ད་གསུམ་པ་འདི་ག་ཅི་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན་ང་བཅས་ནཱ་སྨན་ཁང་འདི་ཚུ་ནང་ད་ལཱ་ངོ་མ་ཅིག་འདི་ག་ཅི་སྨོ་གསོ་བ་ལྷན་ཁག་ངོ་མ་ཅིག་འདི་ག་ཅི་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན་ཏེ་མི་སེར་འདི་ཚུ་ལུ་ཏེ་ཞབས་ཏོག་ཕུལ་དགོ་པས་པ་ལགས། ད་གསོ་བ་གི་ཞབས་ཏོག་ཕུལ་དགོ་པས་པ་ལགས། ཏེ་ཞབས་ཏོག་འདི་གནམ་མེད་ས་མེད་ག་དེ་དྲག་དྲག་ལེགས་ཤོམ་འདི་ཕུལ་དགོཔ་འདི་གལ་ཆེ་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། དེ་འབད་ནི་འདི་གིས་ད་ང་བཅས་ཀྱི་ལཱ་ངོ་མ་ཅིག་ག་དེ་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན་ད་ང་བཅས་ར་ཨ་ནི་གསོ་བ་གི་ལཱ་འབད་མི་འདི་ཚུ་འདི་ལྕོགས་གྲུབ་ཅན་བཟོ་ནི་འདི་འགན་ཁུར་ཅིག་འདི་ང་བཅས་ཨིན་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ད་འདི་རྐྱངམ་ཅིག་ཨ་ནི་བཟུམ་སྦེ་ལས་རིམ་ལེ་ཤ་ཡོད་པ་ལགས། ད་ཨིང་སྐད་ནང་ཞུ་བ་ཅིན་ ད་དུས་ཚོད་ཅིག་ག་ཅི་ཟེར་བ་ཅིན་ང་བཅས་ Mother and Baby Friendly Hospital ཟེར། ད་འདི་ཡང་ག་དེ་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན་ད་ Mother and Baby Friendly ཟེར་བ་ཅིན་ཨའི་དང་ཨ་ལུ་གི་ཨ་ནི་ཞབས་ཏོག་བྱིན་མི་འདི་ད་གནམ་མེད་ས་མེད་ད་སྨན་ཁང་འབད་རུང་ད་འཇིག་རྟེན་པ་སྨན་ཁང་འབད་རུང་ག་ར་ལེགས་ཤོམ་གྲོང་གསེབ་ཀྱི་སྨན་ཁང་འབད་རུང་ ག་ར་ལེགས་ཤོམ་ཨ་ནི་བཟོ་ནི་གི་ ལགས་བཀའ་དྲིན་ཆེ། ང་བཅས་ཨ་ནི་ཡོད་པ་ལགས། ལགས་བཀའ་དྲིན་ཆེ། ད་ཁག་ཆེ་ཏོག་ཏོ་ཅིག་འགྱོ་ར་ད་ད་ལྟོ་ཚུན་ཚོད་ཀྱི་བར་ན་ལུ་ང་བཅས་རའི་རྒྱལ་ཁབ་ནང་བཟུམ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་ཨའི་གིས་ཨ་ལུ་ལུ་ཨོམ་བྱིན་ནི་གི་ཏེ་ལས་རིམ་འདི་ལུ་གདོང་ལེན་སྟབས་མ་བདེཝ་འདི་ག་ཅི་བཟུམ་ཅིག་འདུག་ག། ད་ཨ་ནེམ་ཅིག་ནཱ་ལས་ཏེ་གསུང་གནང་ཟེར་ལགས། ཨ་ནི་སྟབས་མ་བདེཝ་འདི་ག་ཅི་ཡོད་ཟེར་བ་ཅིན་རང་གི་ང་བཅས་ཀྱི་ཨ་ལུ་གི་ཨའི་འདི་ཚུ་གི་ཨ་ནི་ཁོང་གི་གོ་བ་ཨ་ནི་ནོ་ལེཇ་འདི་ཨ་ཙི་ཙི་ཉུང་སུ་ཡོད་ནི་འདི་གིས་ག་ཅི་སྦེ་ཟེར་བ་ཅིན་ཁོང་གི་ཨ་ནི་མིས་ཀོན་སེབ་ཤཱན་ཡང་ཡོད། ཁོང་གིས་སླབ་མི་འབདཝ་ལས་ལ་ལུ་ཅིག་གིས་ཏེ་ཨའི་གི་ཨོམ་ལས་འདི་ད་ཚོང་ཁང་གི་ཨ་ནི་ཨ་ལུ་གི་ལྟོ་ཨ་རི་དྲག་ཨ་ནི་ལེཀ་ཊོ་ཇེན་འདི་ཚུ་སེ་རེ་ལེཀ་འདི་ཚུ་ཨ་ནི་འདི་ཚུ་དྲག་ཟེར་ཨ་ནི་ཡང་སླབ་ནི་ཡོད་ལགས། དེ་འབདཝ་ད་ཨ་ནི་འདི་མི་བདེན་ཟེར་སླབ་ནི། ཁོང་ལུ་ཨ་ནི་མིས་ཀོན་སེབ་ཤཱན་ག་ཅི་སྦེ་ཟེར་བ་ཅིན་ད་རུང་ལ་ལུ་ཅིག་གིས་ཏེ་ཨ་ལུ་ཟླཝ་གསུམ་འགྱོ་ཞིནམ་ལས་འདི་ཨའི་གི་ཨོམ་གྱིས་མི་ལང་སྟེ་གཞན་ལྟོ་བྱིན་དགོ་ཟེར་ཨ་ནི་སྦེ་སླབ་མས། ད་ཨ་ནི་འདི་མི་བདེན་ཟེར་སླབ་ནི། ད་ཟླཝ་དྲུག་ཚུན་ཚོད་འདི་ཨའི་གི་ཨོམ་གྱིས་ལང་འོང་ཟེར་སླབ་ནི། ཟླཝ་དྲུག་ཚུན་ཚོད་འདི་ཨ་ནི་ཨའི་གི་ཨོམ་ཙམ་ཅིག་ཏེ་ཞིནམ་ལས་འདི་གཞན་ལྟོ་འདི་ཚུ་ཡང་བྱིན་དགོ། ད་ཨ་ནི་འབད་ནི་འདི་གིས་ཨ་ཙི་ཙི་ཨ་ནི་མི་བདེན་ཟེར། ལགས་བཀའ་དྲིན་ཆེ། མཇུག་ར་ནཱ་གི་ཁ་ཐུག་ལས་ད་ང་བཅས་ར་ཨ་ལུ་ལུ་ཨའི་གི་ཨོམ་བྱིན་ནི་འདི་ད་ཧེ་མ་དང་ཧེ་མ་གི་གནས་ཚད་དང་ཕྱདཔ་ད་ད་དུས་ཅི་གནམ་ལོ་2018བཟུམ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་ཁྱད་པར་ཨ་ཙི་ཙི་ཐོན་ནུག་ག་ལགས། ད་ཨ་ནི་སྦེ་ལྟཝ་ད་ལུ་ཨ་ཙི་ཡར་དྲགས་སོང་ནུག་ག་ལགས། མནོ་ཤེས་བསམ་ཤེས་ད་འདི་ཁག་ཆེ་བའི་གི་ཁ་ཐུག་ལས་ད་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་ཧ་གོ་མ་གོ་ཚུ་ག་དེ་སྦེ་འདུག། ཧེ་མ་དང་ཕྱདཔ་ད་འདི་ད་རིས་འདི་ལེགས་ཤོམ་ཡོད་ལགས། ད་ཨ་ནི་ཨ་ཅི་འདི་ནང་གསོ་བའི་ལྷན་ཁག་དང་ཡང་ད་རུང་ཁོང་གི་བཟའ་ཆས་ལས་གཞི་ཁ་ཐུག་ལས་གནམ་མེད་ས་མེད་དོ་བ་ལགས། ཨ་ནི་ལས་རིམ་འདི་ཚུ་བཟོ་སྟེ་སྨན་ཁང་ནང་ལས་ཕར་ཡང་གོ་བརྡ་སྤྲོད། དེ་ལས་སྨན་གཡོགཔ་དང་ཨ་ནི་ད་ཕར་གསོ་བའི་ལྷན་ཁག་ནང་ཕྱག་ལཱ་གནང་མི་འདི་ཚུ་ལུ་ཡང་སྦྱོང་བརྡར་འདི་ཚུ་མ་བཏུབ་བཏུབ་སྦེ་གནང་། དེ་ལས་ཨ་ནི་སྦེ་ལེགས་ཤོམ་འགྱོ་སྟེ་ཡོད་ལགས། ད་རུང་ར་ལས་རིམ་འགྱོ་དགོཔ་ཡོད་ལགས། ལེགས་ཤོམ་འགྱོ་ཡི་ཟེར་སྐུ་གདུང་བཏབ་སྦེ་སྡོད་ནི་མེན་པར་ད་ལྟོ་བརྒྱ་ཆ་ལས་འབད་བ་ཅིན་འདི་ད་ལྟོ་ང་བཅས་ཕྱེད་ཀ་འདི་ཅིག་ཙམ་ཅིག་ལྷོད་ཅི་ལགས། ད་རུང་ཡང་ད་བརྒྱ་ཆ་སྦེ་ར་གོ་ནི་སྦེ་ཨིན་ལགས་ང་བཅས། ལགས་བཀའ་དྲིན་ཆེ། ལགས་སོ་བཀའ་དྲིན་ཆེ་ལགས། ད་ང་བཅས་ཀྱི་ད་རིས་ཀྱི་གྲོས་བསྡུར་གྱི་ལས་རིམ་འདི་ཨ་ནེམ་ཅིག་སྦེ་མཇུག་བསྡུ་ཡི། ད་གཙོ་བོ་ར་ད་ང་བཅས་ར་གི་ནཱ་འབྲུག་རྒྱལ་ཁབ་ནང་ཨིན་ཏེ་འབད་དེ་འབད་ས་ཅི་རུང་ར་ཏེ་ད་ཨའི་གི་ཨོམ་འདི་ག་ནི་བ་ཁག་ཆེ། ང་བཅས་ར་ཨ་ལུ་ཚུ་ལུ་བྱིན་ནི་འདི་ཏེ་དེ་ཨིན་ད་རྒྱལ་པོའི་གི་ལོ་ལྟར་བཞིན་དུ་ར་ཏེ་བདུན་ཕྲག་དང་པ་ནང་ལུ་ཏེ་ད་འགོ་འདྲེན་འཐབ་སྲོལ་ཡོདཔ་ལས་བརྟེན་ཏེ་གིས་སྦེ་དུས་ཅི་གི་བརྗོད་དོན་འདི་ད་ཅི་ཞུ་དོ་བཟུམ་སྦེ་ར་ང་བཅས་ར་གི་ཨ་ལུ་འདི་ཚུ་ཏེ་ཨའི་གི་མངལ་ལས་སྐྱེ་བའི་སྒང་ལས་འགོ་བཙུགས་ཏེ་གིས་སྦེ་ར་ཁོང་གི་ཞི་འཇམ་འདི་གཟུགས་ཁམས་འཕྲོད་བསྟེན་གྱི་ཞི་འཇམ་འདི་རིག་པ་དང་ཀླདཔ་ག་ཅི་ར་འབད་རུང་གསལ་ཏོག་ཏོ་སྦེ་བཞག་ནི་གི་ཏེ་ཞི་འཇམ་འདི་ཏེ་བཙུགས་ནི་འདི་ཁག་ཆེ་ཟེར་བའི་གི་བརྗོད་དོན་གྱི་ཐོག་ལུ་སྦེ་དེ་སྦེ་འགོ་འདྲེན་འཐབ་ཨིན་པས་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ཏེ་ང་བཅས་ར་ཨ་ལུ་གི་ཕམ་ཨིན་རུང་ཏེ་དེ་ལས་འདི་ནང་ལུ་བཟའ་ཚང་ཨིན་རུང་འབྲེལ་ཡོད་དབང་འཛིན་ཚུ་གི་ཁ་ཐུག་ལས་ཀྱི་འགོ་དཔོན་ཨིན་རུང་ཆ་རོགས་ཨིན་རུང་ག་ར་གིས་ཏེ་ཨའི་རྐྱངམ་ཅིག་ལུ་འགན་ཁུར་མ་བཀལ་བར་འབད་ཞིནམ་ད་གིས་སྦེ་ག་ར་གིས་འགན་ཁག་འདི་འདྲ་མཉམ་སྦེ་ལེན་ཏེ་གིས་སྦེ་འབད་ཞིནམ་ད་རྒྱབ་སྐྱོར་ཕུལ་ཏེ་གིས་སྦེ་ཏེ་ང་བཅས་ར་གི་ཨ་ལུ་ཚུ་ཡར་དྲགས་གཏང་ནི་འདི་ཁག་ཆེཝ་ལས་བརྟེན་ཏེ་གིས་སྦེ་ཨའི་གིས་ཨ་ལུ་ལུ་ཨོམ་བྱིན་ནི་འདི་ཏེ་འདི་ལུ་གཙོ་བོ་བཏོན་ནི་འདི་ཁག་ཆེ་ཟེར་ཞུ་ནི། ད་ད་རིས་ནཱ་བྱོན་གནང་མི་འདི་ལུ་གནམ་མེད་ས་མེད་བཀའ་དྲིན་ཆེ། ཏེ་ལས་རིམ་གཟིགས་གནང་མི་ག་ར་ལུ་ཏེ་ད་རིས་ང་བཅས་ཀྱི་གནད་དོན་འདི་ཁག་ཆེ་བའི་གི་ཐོག་ལས་འབད་དེ་གིས་སྦེ་ཏེ་གཟིགས་གནང་གནང་འོང་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། བཀའ་དྲིན་ཆེ།